Shvngbe kaq svng pàmvrà. Dèni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl taq nø shànshér vsvng tiq pè í we shànshér pè Matiò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Dvbùshv̀ng mòngkà vrū yà ngà pè dvzv́r Mati nø Galili rìgaq Epesu myuq taq gv̀l yà ngà we kuyagún tiq pè gø í yà ngì. Roma dvcì rìò kuyagún tiq pè í yà ngì we rvt ang svng nøt mvshèr pè wa nø gø mvrà shvrì yà ngà we íe. Ang nø Kapenaum mvrìng taq kuyagún we bv̀nlì wa we rvtø̀ Yesuí ang svng go yà ngà we íe. Mati nø Yesuí ang svng goaq nà weó chàng angò dvrèrì shvngbe go rò nø Yesu mèpvng zv̀n yà ngì. Tiqni taq Yesu nø Mati chø̀m taqø vyv́lshì da we svng Farisherìí yv̀ng bǿà kvt angmaqí Yesu svng, namaq svra pè nø kuyagúnò rì mvrà vl vsvng rì nvng tiqdø kadø í nø v́m aq ma a lòe. Yesuí tá bǿà kvt a lò we nø cìsvra nø zarì dvpvt wa zǿmdv̀nge. Mvza vsvng nø zǿm mvdv̀ng. Kàru taq ngà nø shvrung núngpà mvdv̀mø mvrézà nøt svng mv̀ng téshóngshø̀nge wa kà ang lvjø̄m ècv̄nshìv́mnøng pàwálv́m wani ngà nø døngman vsvng kaq gø døngman vsvng kaq go nvng døng dakngà we mø̀í, mvrà vlrì svng lè go nvng døng dakngà a lòe. Mati angí vrū yà ngà angò dvbùshv̀ng kàrurì nø angí chvpdvp vhǿm yà ngà rì vrūshaq í nø kø̀mzøp we íe. Mati angí vrū yà ngà we kàrurì taq Yesuò angrì angyàng mvlvpvt mvshǿrrì taqkèní pv́ngshì we íe. Angí Mako svng kàngkì, Luka svng nungwà, Yohan svng catiq go wa nø shvbóng yà ngà we íe. Mvshǿrrì taqkèní Mati nø wervgaq taq dvbùshv̀ng bv̀nlì wà bǿì mèpvng nv̀msvr lap vl we móngrì kaq svng vrà dvbùshv̀ng mòngkà dvshv̀ng lú ngà dvgvp kv́mnøt tvrà taqni gø̀nshaq zíshì yà ngì wa nø shá lúnshìe. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀m kaq svng oqà.